Akut mi ørgwed mi dhøg Cøl, wu madh wan, wu madh wan kì møl mi cyäng men, kì ri nying wë, en a Yëso. Dicyäng, cyäng gwøg adäg, pwöny mi cyäng men ni, mi dhøg, pwöny men ni, cwøl-a nying, nying. Pwöny mi cyäng men ba nying. Yï dhanhø men-a nud kì yan kì kenyani, ba gïj me døøj kinni o yïn nyi gwed, o cingi ngïj yïn kì gwed. Dwäy men-a yij diwag, dwäyni, nying dwäyni cwøl-a ngø kì dhøg Cøl? O cyäng dwäyni ba di, wa ying-a run ngø? Kì yij pwöny, wa köbbi kì gwedi, kì gwed, men-a nyi kwöngø kì gwed, ba ba nying dwäy. Wa ying-a dwäy ngø? Dwäyni ba bïdäg dwäd. En a yij diwag. Bïdäg dwäd kì yij run. Bïdäg dwäd kì yij run. Nying gøn cwøl-a ngø? Nying gøn kì dhøg Cøl cwøl-a Lal. O Lal nyi gwede di? Lal nyi gwede di? En a gwed ya en. Lal. Lal. Men ba a. Lal. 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 Cyäng dwäy dicyäng ba 6. Abikyel. Abikyel nyi gwede di kì abikyel. A, abi, abikyel. Ogwed en keke abikyel, cyäng dwäy 6. Run 2000 25. Dicyäng pwöny, nying pwöny, nying pwöny cwøl-a nying. Wa pwöny mi dicyäng cwøl-a, wa pwöny-a yi ngø? Nying. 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 En a ba pwöny mi cyäng menani. Nying. Nying. Kwøb. Nying. Nying. Anan. Nyingi. Yïn a dhanhø men-a nud kì yan. Yi da kwøb kinni nyingi. Ángø kidh yan? Men. Nyingi. Keløg á ya kømm-a dhanhø megø. Men ba nya. Ya kømm-a dhanhø megø. Ya kømm-a ngø? Dhanhø megø. Me tøg. Nyinge. Keløg á ya köbbi ka be ria. Yi da kwøb kinni ya köbbi ka be ria. Ya köbbi a dïngø? Nyinga. Men ba nyingi. Yi dhanhø men-a nud ki yan. Menani ba yin nyingi. Menani ba dhanhø men-a tøg. Nyinge. Menani ba yan. Nyinga. Nyingi cwøl á men? Nyingi cwøl á men? Keløg yi opyëj ø yi dhanhø kinni nyingi cwøl á men, yi løg ádï? Yi løg á kinni nyinga. Anan ka pyëj yïn, a yi pyëj ka dhanhø pyëj yïn. Møgani, en a pyëj ko yïn ca kwøb kinni nyingi. Nyingi cwøl á men? Nyingi cwøl á men? Dhanhø megø ócuggi ki cwöd, ócuggi ki pëjjø kinni, cwöddi cwøl á men? Dhanhø megø ócuggi cwöd kinni pagi cwøl á men? De men-a nud, ki tyel me gïr ba nying. Nying. Nyingi cwøl á men? Nyinge, nyinge cwøl á men? Nyinga. Anan, men ba but mi dhanhø ákyel. But mi dhanhø ákyel. Ka ngënyi gen. Ka ngënyi gen. Cwøl á kwøbbi dïngø? Nying wun. Gwed nying wun. Nying. Nying. Ángø bï wøg, men ni bï wøg, de da me bï me nyanan. Nying wun. Ka lunyi ben menini. Nying, nying gen. Nying gen. Anan. Men. Ángø lunyi ben ka nyi gwed di. Kije di ngø. Nying. Men ba wun, anan, nying, nying wan. Nying wan. Ani di gïn-a ban. Gïn-a ban yod yïn. Kì kanyani. Mene ni, yï köbbi ka ngø. Ba wutu mene köbbi nying. Nying. Meni ni. Men. Ki men. Ki men. Gen ni nyi cwøla mini kwøb kì yij pwöny men-a døng ngädhe. Cwøla ngø e kij men? Nying gøn cwøla ngø e kij men-a ceng-a en? Nying gøn. Nying gøn. Anan, nying gen, de ba le nying gøn, gøn. Nying gøn cwøla ngø? Nying gøn cwøla Wänyi Kwërø. Wänyi Kwërø. Men a ceng-a en. Nying gøn cwøla Wänyi Kwërø. Kì dhø Cøl. Møg-a yud yïn, bene yöö men-a nyi cwøl. Nyingi, nyinge, nyinga, nying wan, nying gen, nying wun. Wa keth i nyingi jam. Kì rij wänyi men. Wänyi. Nying gø cwøla wänyi. O meni cwøla opan wänyi. Men cwøla Wänyi Kwërø. Wänyi Kwërø mene ni ka yiebi. Tin rang. Köddi ngø? Wänyi Kwërø. Cigg awen ki cigg anyän. Anyän, awen. Cigg awen ki cigg anyän. Menni wøng-a ngø? Kinni wänyi ni e ji gøn da cigg awen, o e ji gøn da cigg anyän. Nying gø cwøl-a ngø? Wäny Kwërø. Wäny Kwërø. Nying. Wäny Kwërø, wa ócägg da nying ábïj. Møg-a ógwedø yi yan, kì yij wänyi ni, kì rij wänyi ni men. Ka cäggi yieb, ka cäggi ki yieb. Mal wäny. Nying wäny men-a yang mal kì yij Wäny Kwërø. Wa kø e pwönyi kwøbb-a di, köbbe ngø, köbbe nying. Wäny, kì yij Wäny Kwërø, menani. Wäny men-a ókwöng-a yïn ki yod, nying wänyi ni cwøl-a ngø? Cwøl-a Cäg. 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 Mal wäny, kì wänyi ni, nying gøn cwøl-a Cäg. Kwøb. Cäg. Cäg. Ed-a actually e ba Cäg. Nying gøn cwøl-a Cäg. Ama kì rij wänyi ni, en óyod jammì møg-a cäggø yi Jwøk ki cäg. Kì yij wänyi ni en óyod jammì møg-a cäg ki cwääj yi Jwøk. Menni wøng-a kinni, nying kääl-a ri yij wänyi ni. Kì ri yij wänyi ni, jammì ma bëëd ge bøgøn, ge cäggø ki cwääjø kì yij wänyi ni. Cäg-a, cäg-a, cäg-a gïï piny. Ya cäggø ki gwed. Ya cäggø ki kwøb. Ya cäggø ki rang. Ya cäggø ki keth. Ya cäggø, ya cäg, ya cäg, cäg-a gïï piny. Ya cäggø ki tëg ki tyel kal. Ya cäg, cäg. Nying wänyi ni, mal wäny. Men ókwøng-a yïn ki yod cwøl-a Cäg. Ä. Men ba ä. Ä, wïj gøn da keny áryew. Cäg. Yij wänyi ni, en óyod kwøbb-a ngø? Cäg jammì bënn. Kì yij wänyi ni, jammì me gïïr møg-a cäg gø óyod yi yïn kì rij wänyi ni. Men ba ákyel. Ryeew Wäj. Ryeew Wäj. Lid. Ba gwed-a ngø? Møg-a yïj wänyø. A yïj wänyø. A yïj wänyø. Anan, men-a ying mal, en a cwøl-a ngø? Cäg. En a gwed yan. Ryeew gen, ryeew wäj nying gøn cwøl-a kedhø. Kedhø. Kedh. Ryeew wäj cwøl-a kedh. Cwøl-a kedh. Ryeew wäj nying gøn cwøl-a kedh. Kedh men en a ba ryeew wäj. Kì ri ji wänyø kwër, kì ri cigg awen. Kedhø menani, nyingi møgani ge bï, ge kääle ri ngø? Ge kääle i keny-a kedhø yi tyëng Israil wäg kì podh rïp. Awang. Nying kääle i gïn-a, a kääle i gïn-a ágwøg. Ni kenyi cyägø yi Cøl. Keløg dhanhø ópodhi piny, e kødhi ca mäg. Keløg bong nying me ba myeg yi gen, dhanhø meni ócugø cagø yi gen, kinni nying gøn cwøl-a Óködh, a Nyaködh. Keløg nywøl a yi tøø, dhanhø mey menani podhi piny a yi tøø. Keløg dhanhø menani nuti bëëde da nying me ba cïbø yi mey ki wïy kinni nya gen. Kenyi ópodhi piny, nying gø bëëde ba ócwøl ani. Ama bong nying ma bëëde nut me ba cïbø yi gen. Anan, a ngø gwøg gen? Ge ca kwøb kinni nying gøn cwøl-a Ótø, keløg ba nyel jal, o keløg ba nyandha ca cagø Nyatøør. Anan nying a kääle cag men-a cagi, a kääle yi ngø? A kääle yi keny-a pädhi piny. Kì yij wänyø, men-a cwøl-a ba cag. Cwøl-a ba cag kipe kinni en a kööbø, kääle yi cagi jammì. Yi cagi jammì. O men-a cwøl-a kedhø, kääle ri ngø? Ri keny-a kedhø yi ji ni wäg kì podh rïp. Men-a ba dägi wäj, cwøl-a kwari Libai. Dägi wäj nying gøn cwøl-a kwari ngø? Kwari Libai. Kwari Libai. Kwari, kwari Libai. Kwari Libai, li, ya, li, li, la. Meni ba nying dägi wäj. Cwøl, a cwøl-a ngø? A cwøl-a ji a cagi. A cwøl-a ngø? A cwøl-a nyingi, a cwøl-a ji. Møgani, per ge teg, kipe ogi gam yi wïji. Kipe gen odøm yi yïn, keny-a ókedhwa be yal yethi møg, be cwöd kinni nying ka ca gen, da gïjø me wøng gen. Da gïjø me wøng gen nying. Anan, thekal. Anan, da wïy, me nying gø cwøl-a Libai. Anan en a yiedi nying gøn, yiedi kwar gøn. Ba thekal. Wänyi ni, en a kööbø kì thekal. Thegøl-a ámyäg yi Jwøk, e ba thegøl kwërø. E gwøg gen ba gwøg kwërø. Men ba ngø? Ba nyingi dägi wäj. Dägi wäj. Ngwen wäj. Ngwen wäj cwøl-a kwan. Kwan. Kööb. Kwan. Kwan. En kwan. E de cwøl-a ba, a cwøl-a kwan. Gïjø men-a cwøl-a e ba kwan, kääl-a yi nying møgø ni, ge kääl-a yi gïn-a ágwøg. Kwan, nying wänyi men-a ni ka cwøl-a kwan, kääl-a yi gïn-a ágwøg. Á ngø ágwøg? Keny-a kwan ji. Møg-a ákedh wäg. Ákedh wäg kì pödh rïp. Keny-a kwan gen, men-a wänyi men-a ni, en a yod kwan ji. En a yod kwan kääl. Møg-a ábï wäg kì pödh rïp. Møg-a ákedh wäg kì pödh rïp. Ge kedh pödh rïp, ka cägi gen ki dhwödh pödh rïp, ge kedh e kwan gen, ba 70 wïj nut. Ge kedh e kwan gen, ngänyi gen. O keny-a ádwöög a, ábëën ge wäg, kì bang run 430, 430. Á ngø ágöög? Ge kwan. Ge akwan. Ge kwan, en a kääl nying men-a cwøl-a kwan. Kwan. Men a ba bïji wäj, ba jøli cigg. Jøli cigg. Jøli cigg. Jøli cigg. En a ba bïji wäj. Wa köbbe køn, wa köbbe yi ri kwøbbi nying. Nying. Jøli cigg, jøli cigg. Nying wänyi men-a ni, a cwøl-a jøli cigg. Anan, cwöd men-a cwølli, kinni cwøl-a jøli cigg. Døøg yi ngø? Ma kwøb møg-a kømmi, cigg møg-a kømmi yi jwøk. Kì ri wäj møgani. Wäj møg. Wäj møgani. Gen ádäg. De menani thyew ca lunyo ki kedh kömi gen. Alidin. Cigg møg-a ying kenyi yi kwøb møg-a kømm. Cigg møg-a cegø yi jwøk kenyi kì yethi wäj møg gen ángwen. Wäj møg gen ángwen. Anan, ge døøg kømm kedi, ge døøg lwøb kedi, ge døøg päddi ji kedi, kì bang run 40, e ge ying-a odar. En a kääl ngø, kenyi ni en a kääl-a yi nying. Jøli cigg. Jøli cigg. Wa ceg-a ngø, men-a ba mal wäj cwøl-a cäg, ryeew wäj cwøl-a kedh, dägi wäj cwøl-a kwari libi, ngwen wäj cwøl-a kwan. Bïji wäj cwøl-a jøli cigg. Anan, cigg møg-a nuti keny bënn, kì ge døøg lwøb, ge døøg kømm kedi, ge Musa átïng áköbø jwøk kinni cwøl ji bënn, tyëng døng bënn, ko óthønh bënn, tyëng døng møg-a ábëëd ki ngänyi wøw ki cigg møg-a áköbbi yan, áköbbi ya gen, ki nywøl gen møg-a ngø, a nywøl gen, o ge kucci møg-a kwøb-a köbban kwäy gen. Cwøl ge bënn, o ge døøg löbbi yïn, ge døøg löbbi yïn, o ge pëggi piny, o ge døøg löbbi yïn. Anan, keny-a døøg kwøb møgani ki kwøbbø yi jwøk kì leeb Musa, en a kääl nyingi wänyi ni, kinni cwøl-a jøli cigg. Ayud yïn, kì kenyi ni, kipe dhug megø, koløg-a yuu pyëj kinni nying gïjø menani cwøl-a ngø ki dhøg Cøl. Nying gïjø menani cwøl-a ngø ki dhøg Cøl. O nying gïjø menani cwøl-a ngø ki dhøg Cøl. Nying gïjø menani gïdhø en cwøl-a ngø ki dhøg Cøl. Ayud yïn kinni nying nuti wädhø bënn yøw. Dhanhø men-a kwöngø ki cwäj. Nying gøn koløg-a dwaddi wa cwøl ki dhø Cøl. Koløg-a dwaddi wa ocwøl wa ki dhøg miye, ayøg dhøg Cøl, ocwøl wa kidi? Dhanhø men-a kwöngø ki cwäj. Cwøl-a ngø ki dhøg Cøl? Ocwøl wa kidi ki dhøg Cøl? En ákwanyø ba läb ákwanyø yi jwøk. Ka lämi ni ri gøn. Keny-a cwäji yi jwøk. Ri gøn en a kudhø yi jwøk ki wëy. Agwøg en a dhanhø me nënø. Anan, nying gøn ki dhøg Cøl, cwøl-a Oläb. Oläb. E wa ákwanyø yi läb. Ama jwøk-a köög kinni yïn yï kwany yan yi läb. Nying Adam ki dhøg Cøl, cwøl-a Oläb. Ayud yïn kinni yuu nyi bëënø yi nying. Ge kääle yi ngø? Anan ge kääle, menani kääle yi cäg gwøg, cägi jammì, o men kääl-a yi cäg kedhø, keny-a kedhø ji ni wäg. Kääl-a yi kedhø. O men kääl-a ri kwey, ri thäkäl. O men kääl-a yi keny-a kwan ji. O men kääl-a yi ka jøl cigg ki lwøbø. Keny-a lwøbø cigg kedi. Agam wïji. Kipe wa ka be kwøb pwöny men-a nuti wa ka be pwöny kì ri ngø, wa ka be pwöny kì ri nying. Wa ka be pwöny men-a cäg wa, ba pwöny men-a köbø kì ri nying. Gïjø men-a wøngø nyingi. Ngänyi yïn. Gïjø men-a wøngø nyingi. Ngänyi yïn. Nyingi ge cag ka pa ngø. Da ócol. Ma dwaddi cag nying nya gøn cwøl-a Victoria. De Victoria menani ba nying ma bï ge kääl-a kunungø. O ba ngø a wøng gen. Keny-a cag nyingi ni ji a cyäg. Anan ka rumi ki yodø kinni nyingi ni ge bï ge kääl-a kunungø. O ngø a wøngø yi ji møgani. Keny-a cag ge nying møgani kinøw. O ge luny yïn ki løg ki dhøg Cøl. Victoria, ki dhøg Cøl, cwøl-a Tyam. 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 Anan, keny-a óbëën wa. Jamm-a ba jamm-a ying dëli, yïge da nying gen. O jamm-a ying budi bëën, yïge da nying gen. Bene ngø? Bene gïn-a wøngø nying. Wa bï wa kì ri Yëso. Yëso. Nying Yëso. Keny-a yal yedhi gen, ge kääl-a e gwøg gøn. Ayøl-a gwøg ba ngø, gwøg ba yiedi. Keny-a köbbi Joseph. O Joseph ki dhø Cøl cwøl-a Ómeg. Kinni dhanhø menani nying gøn ócwøl-a Yëso, kipe óyiel-a ji kì yethi røøg gen. Anan nying gøn møg-a cwølli kinni ba Yëso, nyingani kääl-a ri gwøg men-a gwøg kì en. Keny-a köbbi kinni kì ri nying Yëso. Ma kinni kì ri nying yiedi. Yï yiel-a Yëso. Yï wøngø kinni yiedi. Yëso en ba yiedi. En yiel dhanhø menani kì cing gïn-a di en. Anan nying Yëso, døg-a e kääl-a ngø, e gïn-a gwøg en. E gïn-a gwøg en. E gïn-a gwøg en. Wiy, yï kïdhi yan, e yï wäny, o wa kan-a wa ki nying, kì e yï wäny kenyani. Anan wa köbbi di ki nying, wa kan, yï dïdï ki nying abij. Kinni menani nying gø cwøl-a wänyi kwërø. Wänyi kwërø. Ka cägi ki rang, wänyi ni ka cägi ki yieb. Mal wäj, wänyi kwër menani rijji gøn. Kwan wäj møg-a ying rijji gøn. Atini wa kööb kì kwøb kwan. Kwan wäj møg-a ying yi wänyi ni. Kwan gen ba 66. Ka cägi ki rang mal wänyi, men-a yoddi yïn nying gøn cwøl-a Cäg. O cøg wänyi ni, ka kööb-a kinni cøg wänyi ni, ka yiebbi, menani, wi tung ba cäg gøn. O tung ákyel, tung ni bene cøg gøn. Cøg gøn cwøl-a Nyuudh, Nyuudh. Cäg ki Nyuudh. Wa orang kì yij wänyi ni, o kì yij gïj men-a orang wa yi kenyi ni, o wa døg wa be kän kì ri wa kän wa ki jammì møg-a pwöny. Adïdø yi wa kì keny-a cäg ørgwed gïti cyäng men. Wø cäg-a kenyi ngø? Wø cäg-a kenyi ngø? Keløg-a yï da wänyi kwërø me nud kì cingi. Wa orangø kì yij wänyi. Wänyi men-a nying gøn cwøl-a Mathiø. Wø cägi rang kì gwed 18. Wø rang kì kwan 1 gïti wø cung kì 5. Keny-a rang wa kì yij wänyi ni, wänyi menani, keny-a rang wa, wa rang-a yij wänyi. Wun cigg-a nyän, ba gwed-a cigg-a nyän, ka yiebbi. Kam cigg-a wën ki cigg-a nyän. Kam gen. Anan. En. Path en. Path en. Ana ko kene, path en, enen. Ya løg kene, path en. Bene enen. Cigg-a nyän. Cigg-a nyän. Kì yij wänyi ni, yij cigg-a nyän, ceg ka ngø, ceg ka ákyel kì piny kì kenyi ni. Anan, wa kedha yij wänyi ni, cwøl-a Mathiu, o Mathiu ba ywa kwøbbi ki dhe nïnglidh. Kany-a rangwa kì yij wänyi Mathiu, ba wa ceg ga yi ngø? Wa rang-a yij wänyi ni gwed 18. Anan men cigg-a rajwa, de kany-a ócïg ka rang ko gwed yan, de wiy pëj men-a yänge mal kì keny-a ni, gwed ya kì keny-a ni. Meni ni ba pëj. Pëj møgø ni ba kinni, amen a ti döng? Amen a ti döng? Meni ba pëj. Ba pëj. Ba pëj. Amen a ti döng? Amen a ti döng? Amen a pëjji nø, ba wë Yëso. Anan, ama wa kadhø be pwöny kì ri nying, wë wänyi ni, kwøbb-a yäng keny-a ni rang-a yïn. Bøli keny-a ni, abëën jøgi bang Yëso yïëy. Bøli keny-a ni, abëën jøgi bang Yëso yïëy. Ka ge ópëjjø kinni, amen a ti döng kì pödhi Jwøk? Kì yij pödhi Jwøk. Meni ni otimwa. Acwøl nya nyelø me thïnø yi Yëso. Acwøl nya nyelø me thïnø yi Yëso. Ka gø cunge kì dyedyëri gen. Aköbbe kinni, ya köbbø wun ki dyër kinni, keløg ri wun pa løgø, ba løgø yi wun ka wu obëëdø ni othïnø wu pa wölø kedhi pödhi Jwøk. De ngan odwööge re cen ka obëëdø ni othïn men, bene en a yäng mal kì pödhi Jwøk. O ngan okwany othïn ákyel ni men ki nyinga, okwany yi yan thyew. Okwany yi yan thyew. Anan, kì ri kwøb møgø ni, nying ya keny-a ngø kì keny-a ni? Nying ya keny-a ngø? Nying ba kinni, bøli keny-a ni, abëën jøgi bang Yëso. Nying ba men ngø? Yëso en a ba, en a keny-a ni ba nying. Yëso. Anan, Yëso ba nying, wa døg wa ki lïdhi këti, nying ya keny këti. Pödhi Jwøk ba lägi Jwøk. Anan, Jwøk. Jwøk. Jwøk nyi gwede di? Jele gwede Jwøk. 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 Amen a ti döng kì lägi Jwøk? Pödhi Jwøk, yoo adyër men a rang yi yïn, ba lägi Jwøk ki pe läg. En nyi jagø e räth. Lägi Jwøk. Amen a ti döng kì lägi Jwøk? Acwøl nya nyel thïn, me thïn, acwøle nya nyel me thïn Yëso, ka gø cunge kì dyedyëri gen. Aköbbe kinni, ya köbbe wun ki dyëri kinni, keløg ri wun pa løg yi wun ka wu obëëdø ni othïn wu pa wöli kedhø pödh lägi Jwøk. De ngan odwööge re cen ka obëëdø ni othïn men, bene en a yäng mal kì lägi Jwøk. Ongan okwany othin ákyel ni men ki nyinga okwany yi yan thyew. Kì kenyini, kì yethi lwöb men bene gøn, nying møg-a nuddø kì kenyini, ba ngø, ba nying áryew. Nying áryew. Ayøl Yëso ki Jwøk. Anan Jwøk, ge ceth ka ngø, lägi Jwøk. Anan ka köbbe kinni lägi Jwøk. Ka köbbe kinni lägi Jwøk. Ba keny-a di Jwøk, keny-a jaggi Jwøk, keny-a di jyäg-a me, keny-a di kwøm me. Lägi Jwøk ba kej-a køn, keny-a jyäg en, keny-a ba kej-a kwøm me. Lägi Jwøk, ka köbbi kinni lägi Jwøk. Anan, cwöd møgani, kääl-a keny-a, kääl-a yi gïn-a gwøg yi en keny-a bëëd en. Lägi Jwøk, lägi Jwøk ba nying, Jwøk, lägi Jwøk, Yëso, kì gwed møg-a köbb-a, keny-a rang wa en, keny-a rang yïn en, nying ba tyel ádäg. Anan, møgani, pëj, agøggi di, meni pëj ya keny-a keny. Yi pwöny men-a døng-a be. Men-a pwönyi. Da meni pëj. Anan, amen. Amen a ti døng. Amen a ti døng. Amen a ti døng. Gen wa yod ngø, ngan-a dwøng kì kelli gen. Ka rääng yïn kinni, ayod yïn, ka rääng yïn, jamm-a árum ki pwöny, kì árum ki dit. Kinni, ji ni ka bëën ge bï yï men ngø, ge bï yï yie, yï men ngø. Bøle kenyi ni, abëëni, jøgi bang Yëso yie, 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 yie. Yi kenyi ni nen, agøggi ba ngø, mini kwøb. Ka ge, ka agøggi ba ngø, ba ákadhi ngø, thøli töj. Alidh yin. Menani en okønyi yin, ki yodh yedhe kwøb, ki, kini, ya köbb-a wun, ya, mani ba, yï dwaddi kini, o møgani, ge yudi yin, kini, møg-a adïd yïn kì cäng møg-a adøng ngaji. Ge rebbi di, ge cädhi ge ki yïn, kì yï pwönyi mi dhøg menani. Ki pa ge kadh wa yi kwøbbi nying, yï dwaddi bëëd yi ngäny wøw kinni nying ya kun. Dwaddi bëëd yi ngänyin. O wen okääl kwøbbi pwöny mi ngø. Mi men-a ákyel møg-a ying, ying. Møgani ka lwøb ge bënn, o ge päd, o ge päd, o ge päd, anan en okääl kinni kwøb cï bëëd adi. Kwøb ba yëdhi nyi päng, kwøb ge nyi päng adi. Kì yïdhi kwøb, yï dwaddi bëëd yi ngäny wøw kinni, mini kwøb ba ngø, yï dwaddi bëëd yi ngäny wøw kinni, thøli töj ba ngø, yï dwaddi ngäny wøw kinni, meni pyëj, dwaddi bëëd yi ngäny yï. Møgani bënn, gen owiy yïn, ogïjø men-a rang yïn kì yij wänyu, men-a rang yïn, ogammø owïji kì døøj. O owiye yïn thyew, ogïjø men-a kømmi yïn, olwängø ki yudø ji, kinni yï cï ngø ki, yï kööbø ari ngø, ka bëëdi kinni, byeri dhøg ngänyi yïn. Anan, kì ri møg, kì ri gwëd møgani, wa kääl-a nying adi wäg kì kenyani. Nying ádäg, gen a kääl-a wäg. Ákyel kì kelli gen, ba Yëso, áryew, ba Jwøk, ádäg, ba lägi Jwøk. Lägi Jwøk, lägi Jwøk. Da nying Yëso, o nying Yëso, á ngø wøng gen, nying Yëso kääl-a yi gwøg gøn. Ni ka kääl-a nying cägi tïni, kääl-a yi cägi jammì. Ni ka kääl-a nying kedh, kääl-a yi ken-a kedhø tyëngni wäg. Ni ka kääl-a nying kør lïbï, kääl-a yi thakal menani, ni ka kääl-a nying kwan. E kääl-a yi kwan men-a kwan ji. O ni ka bënn-a yi cän, a yøli, jøli cigg, keny-a døg cigg ki lwøbø. Keny-a døg cigg ki löbbi tyëng, a löbbi gen kedi. Møg-a lwøb kì cyängani. Keny-a bënn Musa ca cögø ki kwøb. Møg-a kømmi en, o ngö ba ma áume ki kømmi. De anan gø dø kwøbbi en, yöö men-a dø lwøbø gøn. Anan ba møg-a gwed, møg-a bëëd ki ngänyi ji, kì yij wäj ángwen. Ákäbbø kì ri gen, ákäbbø keny ka, ákäbbø keny ka, ákäbbø keny ka, ákäbbø keny, anan ge kääl, e ge ba lwöb ma löb gø ji, kì cyäng ákyel. Bene gïn-a nud, kì ri kwøbb-a nying. Kwøbb-a nying. Nying a dï-a yud wa kì pëj møgani, ba nying ádäg kedhi gen. Ádäg kedhi gen. Othin, anan, ákwøb kì bø othin. De othin ni, nying gøn cwøl-a men. Nying gøn nuti ki kwøb. Ama ba kwøbbe kinni, acwølle nya nyel me thin yi Yëso. Nya nyel me thin yi Yëso, anan nying nya nyel ni, nude ki kwøbbe nying gø cwøl-a men ngø. De ba kinni, ba nya nyel yi jal. Acwøl en. Ka gø cunge, ka ko ken ka gø cunge, e men ying i cog i cunge, e kenyi ni e men døg i othin men a cung. Kenyi ni en kel ngø, mini kwøb. Mini kwøb. Ka gø cunge kì di dyër gen. Di dyër gen. Aköbbe kinni. Ya köbbe wun ki dyër kinni. Keløg ri wun ba løg yi wun ka wu obëëdø ni, köbbe ba ngø cani? Ni othønø wu pa wøli kedhi lägi Jwøk. De ngan odwøge re, anan re, menini, ba ngan odwøge re cän ka obëëdø ni othin men. Bene en, a ba ngø, lwedi nyuth en, lwedi nyuth en, ayang mal. Ayang mal. Anan mal kenyini. Kì yethi kwøb møgø ni. Pathi mal men a di kyel, a di pøl, a di cäng ki dwäy. De ba mal ji, ma pëj a bëëde ba kinni, amen a ti döng. Amen a yäng mal ji, yi ka cäg ki myër, a cängø keløg yi dwaddi nying ji ki cägø ki cwøl nying ji. Dhanhø men a nying gø kwöngi ki cwøl, ceg a kwøb kinni. Dhanhø men ni nying gø yäng a mal ji. En a nying gø yäng mal ka cwøl nying ji. Ka cwøl nying ji. En a nying gøn a yäng mal. Kì mal, mal menani, ba mal ji, pathi mal men cine. Mal menani, di pøl menani, kì ngij møgø ni, nying gø cwøl-a mal. De, anan. Ongø nyingini ba nying mal, anan ge ba wil. Ge wil angø, ge wil a kwøb. Kinni bene en a yäng mal. Kì lägi Jwøk. Kì lägi Jwøk. O ngan okwany othin ákyel ni men. Ki nyinga. Okwany yan thyew. Anan. Acøg ka ngø thyew. Ko ba ngø ba ákyel kì kele thøøl ngø. Thøøl i töj. Menani ba mal cäg. Ba mal cäg. Kì ri pwönyø, kì ri kwøbbi nying. Wø yït kì cäng gwøg ádäg men obï. Kì ri pwönye ni, men a köbba kì ri kwøbbi nying. O nying møgø ni, gø pängø wa ki yiedh me bän. Da nyingi jam. Da nyingi jam. O da nyingi ji. O da nyingi läy. O da nyingi winy. Nyingi jam. Nyingi ji. Nyingi läy. Nyingi winy. Da nying pödh. Pödh di yïn, yie da nying gøn. O pan di yïn kì yij pödh ni, yie da nying gøn. Nying pödh di yïn, cwøl angø? O nying pödh wun, cwøl angø? O nying pödh a mey, cwøl angø? Cwøl-a di? O jammì møg-a ying budi anan bënn. Nying gen nyi cwøl-a di ki dhøg Cøl? Nying gen nyi cwøl-a di ki dhøg Cøl? Wu kway we yan ki bøl tøngø, kedhwa medø, ki ber wun, ama wun, wu yëy, ken wu dïdø ki dhøg Cøl. Wu yëy dïdø ki dhøg Cøl. Dhøngani ba yin, ki wan, wa bënn, ogögø ki ber dhøngani, obëëd e yïëd-a kejji køn kì kömi piny menani. Bong jur omegø men ogögø ki ber dhøg Cøl. Kinni o dhøg Cøl menani cöggi ba läny da yïn a ngan-a yëy. Ki wë Yëso, yïn ogögø ki ber dhøngani. Yïn okømmi, yïn ogwedi, yïn oköbbø ki, yïn olïng ki, yïn omujø ki cigg, kinni wa ki yij kal men, wa köbbø dhøgge men-a mëgwa Jwøk, kipe kinni ba gïï piny kì kel jammì møg-a mujø Jwøk. Wu ba mädhu yï wan, wu ba mädhu bënn kì yï wan. Kì kajjini kajji di wun. De cöggi ki gwed piny. Kì nyo bënn wa pwönyi kwøbbi nying, cöggi ki gwed piny. Da nying, da jammì ngänyi ki cwøl. Ngänyi kì nying, jammì dëli nying ki ngänyin, de ki ngänyi ki gwed. Jammì ying dëli yïn, yï da nying gen. O ge ngänyin kinni, gïnani cwøl-a ngø, gïn cwøl-a ngø, gïn cwøl-a ngø. De, ge ngänyi ki gwed piny, ki ba gwed, me cuggi ki rang dhanhø megø. Mene gïn yi kömi köddi cïe. Jammì møg-a ying yï kì kal. Bënn a ying ød men di yïn anan. Keny-a di yïn anan. Nying gen ngänyin ki gwed ki dhø Cøl. Nying gen ngänyin thyew ki dhø Cøl kì gen cwøl-a di. Gïdhi Jwøk obëëdø ki wun. Gïdhi keny-a yïdwa. Kì cyäng gwøg adäg kì bøl kenyani. Men-a ceg wa tin, en oyïdwa odi pwöny mi dhøg. De cyäng gwøg abïj, ayøl bang dhug. Pwöny men nud ba pwöny mi kwan. Pwöny meni ba pwöny mi kwan. Wi wangí, wi yebe Jwøk kere kwøb kwan. Me medh rø miyo ko døj miyo ko bedo ki yïn.